purt'aniwayta jallalla, hermano. Bueno, jilata Isaac, kumaraki taqi radio ist'irinakaru, kumaraki anchhachaxa pä tunka provincia ist'aski, wali llakiskañanakaw jichhürunak utji, decreto apsuña aka gobiernos munixa, janipunit constituciones uñart'xpay, kunjamas ukanaka wali arst'añäni, nayaxa pä tunka provinciaruw jallallt'awayta, wali awisaxa amuyt'asiñampi, jichhürunakanxa janikiw jaqix amuyt'us utjiti, entonces, gobiernon qhipa patjamakiw sarxapxi, ukanaka wali llakiskaña jilata Isaac. Nayaxa anchhachaxa parlt'awayawa uraqxata jilata Isaac. Uraqxata, a ver, jilata Andrés, jumankiwa ukhamax uraqxata yatiyañän. Ichha leyinakaw, jichhakiw mistawayi, pequeña propiedad, ukax mäkipxaniwa, mediana propiedad, ukhamanaka, a ver, kuna, a ver, jumankiwa jilata Andrés. A ver, jilata Isaac, wali llakiskañawa akanak parlañax, ¿no? Anchhachas aka leyinakax utjaspa ukhama awisax pinstan, ¿no? Pero aka leyinakaxa desde 1866 uka tiempo de Melgarejo ukapachapi ukaxa uka leyix utjataynax, ¿no? Jichhakamas janipi uka ley t'unjañ puyrxtantix. Sapa gobiernos mantirkamaxa peorjamaki sarantayx, ¿no? Entonces, pasado, ¿no? Anchhachaxa uka Mariano Melgarejoxa, jiwasaruxa, ukapachaxa a los tiranos, ¿no? Utjataynaya mä ley, ¿no? Utjataynaxa 1900, anchhacha uñjt'awayañan, ¿no? 20 de mayo 1866, Mariano Melgarejo creado, ¿sí, no ve? Creado, ¿sí, bueno? Entonces, emitió, ¿sí, va? El decreto del comunario, ¿sí o no? Adquirir los títulos, las tierras, las comunitarios indígenas no enteraron. Jani amuyasipkatapitix, ukartuy ukanakaxa apnaqataynaxa, tirans uka jach'a istenakax, ¿no? Jichhakamas uka q'arstanxa, ukapachax español jaqinakax apnaqataynax, ¿no? Entonces, jiwasaxa, janiw mä decretompi apsxatayna ukaruxa, ofrecitaynay tiranonakaxa, este, uka Manuel Melgarejo, ofrecitaynay uraqxa, estero, campesinonakar aljantxañän, indionakar aljantxañas, ukat, jani qullqinixataynatix, ¿no? Ni qullqix utjänt, entonces, kamachañänis aka indionakaruxa. Entonces, jiwasaxa, apsuñäni mä decretos, apsupxatay, ¿no? Entonces, ukanx sataynawa, akham sas. Bueno, pues, jichhürukamas ukaru phuqasktanx, hermano. Jani khitit t'unjaris utjit, ¿no? Ukanx sataynaya. Entonces, aka jan uraq apt'asiñanakapatakixa. Entonces, mä ventajas, mä khuyapt'aysa churt'as, jay ukhamay jiwasar churt'asxa. Entonces, ukan sataynaya. Entonces, función social phuqpan y después impuestos pagarkin. Jichhürkama ukax jan tukusxiti jilata Isaac, ¿no? Awisax jichhürunxa dotaciones katuqt'astan, adjudicaciones katuqt'astan. Ukampipï jichhürkamas apnaqastu jilata Isaac. Janipï ukxa, ancha janirak dueñoxtansa, dotacionarak churxarakistusa. Janipï akch'as walïkitix, ukat nayax awisax jichha, ukanakat arxatt'iriw, arst'iriw jutt'i jilata Isaac. Ukatxa jiwasax mä opción churayätanwa. Utjäna presidente Víctor Paz Estenssoro. ¿No? Uka 1952. 1952. Uka marka, este, Mariano Melgarejoxa satayna akham sas. Las tierras pusieron las raza indígena, dice, hasta hoy bajo la, este, nombre del tierra, comunidades, decreta propiedad Estado. Siguiski ukapachax, ukham, ¿no? Ukapachaxa, uka Víctor Paz Estenssoro, ukhamay ukan istxanx, ¿no? Uka kasunxa, awisaxa, janipï alakakis parlkarktix, aka escritonakax utjix, kunapachatxay, Víctor Paz Estenssorox kamsa sataynaxa, dice Víctor Paz Estenssoro, creado decreto ley 3464, reforma agraria, sasataynaxa, considerando que las ejecuciones, ukapachapi los, este, que por imperio, artículo 17, Constitución Política del Estado Propietario de la respetado, debe cumplir con función social. Jichhürkama uk phuqasktanxa. Janiw ukax libirkarakitix función social. Ukat chaq kunas pasxixa, ukxaruxa khitis purinxa, Víctor Hugo Cárdenas, ya. Ukax wali sarta, jupax, Sánchez Lozada ukapachax jaytixa, jumax uraqim jaqinakam arreglom sas, ¿no? Pero akax chixa mä presidente katxatixa, ukampi ley INRA 1715 Víctor Hugo Cárdenas 1996, uka tuqipi waranq, waranq jaqinakapi, contra ley INRAnax sartaskän. Jay ukatpï mä wali sartasiwix utjaskän INRAnxa. Entonces, janipï akax yäqitix un debate, ¿no? Jani yäqitix, jay uka kasunxa, 18 de octubre de 1996, en Juan, cuando el Honorable Congreso Nacional de Naciones, lo siguiente, las decreta, ¿sí, no? Artículo 1, la dotación, ukhanay sarantayxix dotación, ukhatpacha dotacionax uñstataynax, jichha khitis ukharu jach'añchayxix, hermano, juk'ampxa. Mä jilata Evo Morales uñkatasiwaytanxa, creado este, Evo Morales Ayma, crea siwa 3545 reconducción comunitaria. Ukampi peor jach'añchayxix. Jani. Jupaxa t'unjañapänaya. Kutixa presidente kanxa, jupax paters consejt'ax parlamentarioxa, uka t'unjawayaxsi, pero jani t'unjawayxitix, ukay wali llakiskañax. Maliki, jilata Andrés, akxarunakan, a ver, sumpacha akax yatiyañawa, khä jila suyt'karaki, khä mayni jila suyt'karaki, tukt'añatak, a ver, pachaw atipxistaspa, pasir jilanakax yasku payllt'asipxaraki, uka panini parlt'awayap pachpachit, pero, a ver, tukt'añatak jilata Andrés, pachaw atipxistaspa. Ya, ukxarux, hermano, arsakiraki ya, tukt'añatak ya. Proyecto de ley, asambleatis proyecto de ley wakt'aytanxa 153, Andrónico Rodríguez. Ukay, intrixkatawayxix ancha Marun Franco, istiruxa, Mara Franco Marunkovich ukar entrexix. Jichhax ukxatxa, aprobt'awayxi Franco Marunkovichixa, akham si Franco Marunkovich proyecto de la 153 fue aprobado 22 de, este, enero, senador sasaxa 2026. Jichhaki churawayxi. Ukat jupaxa promulgar aprobt'awayxi. Uka wali llakiskaña jilata. Akxarun mä domingo, jilata Andrés, uk sumpacha domingoruxa wali jach'a pacha utji. Ukan waq'al uk mayat, mayat uñakipañäni. Mä domingotaki jawillt'atayätawa, jilata Andrés, jawst'anima, ukat, uraqit parlañan sasin. Jilata Andrés, pachaki, khä jilata Andrés, jallallkiwa, jallallkiwa, kumaraki, qhipurkama jilata. Qhipurkama jilata Andrés.